سائیں جی، آزادی مارچ جیڑھا ہے مولانا دا، اوکوں تساں کیویں ݙیہدے پئے ہو؟ میں آزادی مارچ کوں وقت دی، یعنی کہ ضرورت ہے اور اے بروقت ہے۔ اوندی بہوں ساریاں وجوہات ہوسن ڳیاں۔ پہلی ڳالھ تاں اے ہے کہ مولانا دا اے موقف 100 فیصد درست ہے کہ متواتر الیکشنیں دھاندلی کریندی اے اسٹیبلشمنٹ۔ اے ہر کہیں کوں پتہ ہے، پاکستان دے تمام لوکیں کوں، سیاسی کارکن۔ سوال اے کہ کیوں تھیندی ہے؟ آخر کیا وجہ ہے کہ او دھاندلی کرویندن اور عوام دی آواز نہیں آوݨ ݙیندے؟ ݙوجھا مولانا صاحب جیڑھا آہدن نا کہ استعفیٰ، اے ای وی جائز ہے کہ بھائی کھیر جو حرام دا ہووے تاں مکھݨ جیڑھا نکلسی، او وی تاں حرام دا ہوسی۔ او تاں ناپاک، او وی تاں اوہے ناپاک ہوسی۔ سو تریجھی جیڑھی ڳالھ ہے، جیڑھی سب کولوں میں اہم ڳالھ پیا کرناں، او اے ہے کہ پارلیمانی سسٹم وچ عوام کوں ہر ویلے اے حق حاصل ہے کہ او اپݨی پارلیمنٹ کوں واپس سݙ سڳدی ہے، وزیر اعظم کوں واپس سݙ سڳدی ہے۔ عوام دا اعتماد ہر ویلے شرط ہے اور عوام سب کنوں اُتے ہن، اپݨے نمائندے کنوں وی اور وزیر اعظم کنوں وی۔ اچھا، جہاں تک ہے مولانا دی طریقہ کار، بالکل صحیح طریقہ کار اختیار کیتے۔ ہک، اور نمبر 2 ڳالھ اے کہ مولانا ہݨ تک اپݨے آزادی مارچ دے مقاصد وچ مکمل کامیاب تھئے۔ اور مولانا دی انہیں کامیابیاں کوں ݙیکھ کے اے آکھیا ونڄ سڳدے کہ مولانا اپݨے مطالبات ہی کامیاب رہسن۔ بظاہر ناکامی دی کوئی وجہ نہیں نظردی۔ ہک جیڑھی ڳالھ میں غور پیا کرناں او اے ہے کہ اگر سارے راہ بند کر ݙیوو، ملک دے اندر دی وی اور ملک دے ٻاہر وی کہ کوئی بندہ کوئی ڳالھ کرݨ کیتے تیار کائنی، تاں اے صورتحال کتنی ہوسی؟ ول اے پاکستان دی بدبخت ترین حکومت ہے۔ معاشی طور تے باہم متضاد طبقات ایں حکومت دے خلاف کٹھے ہن۔ مطلب ہے اگر سرمایہ دار خلاف ہے تاں مزدور حق وچ ہووݨا چاہیدے، اگر مزدور خلاف ہے تاں سرمایہ دار کوں حق وچ ہووݨا چاہیدے۔ اگر مزارع حق اچ ہے تاں زمیندار کوں خلاف، زمیندار خلاف ہے مزارع۔ ٹیچر کوں تنخواہیں زیادہ ملدن تاں او حق اچ ہووݨا چاہیدا۔ ٻالاں فیساں ودھ، گویا ݙوہائیں طبقات ناراض۔ ٹیچر دی تنخواہ وی گھٹی ہے، طالب علم دی فیس وی ودھی ہے، عجب عجب تاں حکومت ہے سئیں۔ کہیں بندے نال رعایت کائنی۔ ہک اور نمبر 2 جیڑھی اے موقف ہے او 100 فیصد غلط ہے، 100 فیصد۔ مہذب دنیا ہے، اساں کیہڑی عرصے چ رہندے پئے؟ روزانہ ٹیکس دا آہدے کہ اتنا ٹیکس ݙے۔ کیا ٹیکس گھنݨ صرف ذمہ واری ہے گورنمنٹ دی؟ اے ذمہ واری کائنی گورنمنٹ دی کہ سکول ہووے، ہسپتال ہووے، علاج مفت ہووے، تعلیم ہووے؟ پاکستان دے آئین دے کیا تقاضے ہن؟ اے او کیویں پورا پیا کردے؟ سراسر ناجائز حکومت ہے۔ اپݨے عمل نال وی اور اپݨی جݙوں آئی ہے اونویں ناجائز ہے۔ مولانا دا موقف بالکل درست ہے اور 100 فیصد درست ہے۔ اور ہݨ تک جو کجھ مولانا سیاسی 27 تاریخ کنوں کیتے، مولانا صاحب کامیابی نال، مولانا دی حکمت عملی ٹھیک ہے اور آئندہ میکوں لڳدا ہے کہ مولانا کامیاب تھیسن اپݨے مطالبات۔ اچھا، پیپلز پارٹی تے ن لیگ دا جیڑھا مولانا دے نال اتحاد ہے یا ہݨ تک جیڑھی آزادی مارچ دے وچ کارکردگی رہی ہے یا پارٹیسپیشن رہی ہے ن لیگ تے پیپلز پارٹی دی، تے انہاں دے اُتے وی ہک سوال آندے کہ تساں انہاں دی پارٹیسپیشن کوں کیویں ݙیہدے پئے ہو، تے کیا انہاں دا ایں مولانا دی تحریک نال رلݨ انہاں دی سیاست واسطے وی فائدہ مند ہے؟ میں ہک بنیادی ڳالھ عرض کر ݙیواں۔ ایندے اُتے تبصرہ سب کولوں زیادہ اچھا مولانا خود کیتے۔ انہیں آکھیا کہ جیڑھے نال ہن، جیڑھے سݨدے ٻیٹھن، جیڑھے اپݨے گھر وچ ٻیٹھن، سارے نال ہن، او وی اساݙے نال ہن۔ ہوندا ایویں ہے۔ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ ن، پیپلز پارٹی دی نسبتاً زیادہ ہے پارٹیسپیشن، مسلم لیگ دی ذرا گھٹ ہے۔ اے یقیناً سوال اٹھدے، اے یقیناً سوال اٹھدے، مگر ایں سوال دا جواب مولانا خود ݙیسی کہ او انہاں نے خود ݙتے کہ 27 تاریخ کوں انہاں نے آکھے آپ خود کیتے نے، جبکہ او آہدے رہ ڳئے تھوڑا جیہا۔ مولانا آکھے نہیں، لیکن بہرحال مولانا دے موقف کنوں، مولانا دی ڳالھ کنوں، انہیں کوئی اختلاف نہیں کیتا، نہ ہی مولانا نے کوئی اختلافی جیڑھا انہیں کوں تحفظات ہن، او کتھیں اوں ڳالھ کیتی ہے۔ سو ایں واسطے میں سمجھداں کہ او گھٹ بھانویں بہوں ہے، تائید انہیں دی انہیں کوں حاصل ہے پئی۔ ٹھیک۔ اچھا، مولانا دے بارے چ عام خیال اے ہا کہ مولانا اسلام آباد ونڄ کے مدرسے دے طالب علم گھن ویسن تے مذہبی کارڈ استعمال کریسن۔ ہݨ تک دے انہاں دے جیڑھے خطابات یا تقریراں ہن، کراچی توں گھن کے انہاں نے جتنا تقریراں رستے وچ کیتن، ول اسلام آباد وچ وی انہاں دی ہک مین تقریر ہئی جیندے وچ انہاں نے الٹیمیٹم ݙتے حکومت کوں، ݙو ݙیہاڑ دا جیڑھا اڄ رات کوں ختم تھیندا پئے۔ مذہبی کارڈ جیڑھا ہے او کامیاب تھی سڳدے اگر مولانا اوکوں، کیا او ورتیے مولانا نے مذہبی کارڈ یا او ورتیسن تاں اوندے وچ کامیاب تھیسن؟ میں ہک ڳالھ تہاکوں بالکل ݙیکھ، بحیثیت سیاسی کارکن دے میں دیانتداری نال آہداں کہ مولانا نے جیڑھا اسلام آباد اچ خطاب کیتے، نہایت معتدل ہا، نہایت اعتدال آلا ہا اور ہک سیاستدان آلا ہا۔ رہ ڳئی مذہبی کارڈ دا، جیڑھا تساں سوال پئے کریندے وے۔ مذہبی کارڈ دا وقت ویلا ہے اوندے استعمال کرݨ دا۔ مولانا ہݨ تک مذہبی کارڈ نہیں جو کیتا۔ اور او میرا خیال ہے کہ کریسن وی نہ۔ اگر او کرن تاں اوندا وقت ویلا او مولانا آپ ڄاݨدن کہ کیڑھے ویلے کرن۔ اور او اگر کامیاب نہیں تھی سڳدا مذہبی کارڈ، تاں حکومت کوں ڈھہاوݨ واسطے والی ہک اہم فیکٹر ضرور او ادا کر سڳدے، اگر او لوگ اوکوں مادی صورت وچ کتھے ݙیہدے پئے ہوندن۔ ٹھیک۔